Campaña. Campaña. Pero esto es lo que adoramos nosotros, la naturaleza. Esa cartera, o sea, la Las mujeres guapas de aquí. Gracias. Esta es nuestra, todo el país. Nos admiran. Wasiman limonadata upyankapak volamun sakishpa tikrankama illashka. Shuk punlla invierno trabajo. Masa puntaka na sakinaka pampapika. Buen día, buen día, buen día. Todito bien, ¿no? Tomado el pie. Apúrate chillana. Ari, utsa uraman atirinakunkichik. Kaypi kunitash. Ashtakata shinami. Pero no importa, ganamos físico. Nara mari, nara urma, chayra urma. Sí. Chayra ñuka. Nachu kirukunapi ya. Shina yarin. Kiru hawapi ya. Mane. Tiyarin, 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 tiyarin. Pampapimi rik. Pampa cuadroku kahin chusha pampallaku. Kay kuti tikramukun. Tikramun ayudankapak. Ari. Cuidado, Juan, ahí está. Cuidado, cuidado, cuidado. Tengo una golpe, ¿sabes? Pero para acá, madre, ni yo para acá, ni ya, madre. Vamos. Urapi. Piti.